Naan wōt kōmeḷeḷe jidik, āindein rūkaki e kab minister e bwe kwōn jar bwe kwaḷọk jidik. Kaṃṃoolol Anij ṃoktata ilo jibboñ in rainin, juon raan eṃṃan. Juon raan jejeraaṃṃan kake ewōt, ñan ṃōttan in āinwōt wōt, dān, im ej juon in men in jeraaṃṃan. Im jejeraaṃṃan kake ilo rainin. Ak kile im kautiej minister, rūkaki e jemed, im aolep rein rej pād ijin rainin. Kobatok in armej ilo jibboñ in jej itok ñan ad rupe kab kōn wa in. Im ikōṇaan kōmeḷeḷe jidik kōn wāween an kar wa in itok. Wa in ej juon donation jān UNFPA. Im UNFPA, jet iaan program kein an rej funded jān government an New Zealand. Im wa in ekar itok iien eo me jaar kōṃṃane policy eo an youth. Im ilowaan jet iaan aikuj ko an policy in an youth, jaar aikuj transportation. Im raar lo ke men in aikuj, raar ba ebwe, eo, juon eo wa, meñe ear itok ke wa in ej used, ak juon eo me ebwe an kāāl, juon wōt iiō in an kar jerbal, im eḷak kar ba ke ṃaantak ñan rainin. Im ej juon men in jeraaṃṃan, jej kōṇaan kab kaṃṃoolol government an New Zealand kake. Im unin ad kobatok in ñan ad rupe kab. Ekwe, jidik in kōmeḷeḷe in kar wāween an wa in. Ak ikōṇaan leḷọk ṃokta ñan minister ñan kwaḷọk jidik, im ñe eṃōj dedeḷọk, im kajjitōk kōn rūkaki e jemed bwe en jar im kōjeraaṃṃan wa in, kab ṃōñā jidik ke ilo an. Minister. Ṃool, Acting Secretary. Ej ejjeḷọk kōn eṃṃan lañ in, ejjeḷọk kōn eṃṃan ṃōkaj ad kōnono. Ak ij kobaḷọk ilo aolepen naan in ṃōṇōṇō ko jān Secretary. Kwaḷọk aō naan in kautiej rūkaki in im aolep kōjwōj jaar kobaḷọk ilo iien in. Im kaṃṃoolol kōn juon background jidikdik jān wa in. Im eḷap ad kautiej im kaṃṃoolol government an New Zealand kōn jipañ kein aer. Eñin ej kabuñbuñ juon iaan kajjitōk im aikuj kein an ministry ilo ejjeḷọk wōṇāān. Eḷap ad kaṃṃoolol kōn wāween in government in an New Zealand ej jipañ kōj ilo aelōñ kein. Im ejjeḷọk juon bar naan eḷapḷọk, ijellọkun aō lewōj aō naan in kōjeraaṃṃan rein rej kōjerbal wa in. Ijellọkun naan in kōjeraaṃṃan, lewōj naan in rōjañ. Enaaj jouj im kōjparok men in letok kein, ḷaptata wa kein me renaaj jerbal ñan service eo ñan armej in aelōñ kein. Im ij tōmak im kōjatdikdik ke ro renaaj kōjerbale renaaj bōk ijoko kuṇaer im kōjparoke im kōṃṃani ñan jerbal in raorōk im reṃṃan ñan aelōñ kein ad. Im bar juon alen ilo etaṃro, kab ilo etan ministry in ñan armej in New Zealand im government in aer, lewōj ad naan in kaṃṃoolol kōn jipañ jidikdik in raar maroñ in ṃōṇōṇō in letok ñan kien in ad kab raar dik in juon iaan ministry kein an ilo aelōñ kein. Ṃool tata. Kiiō, ij bar kūr ñan rūkaki e jemed bwe en jar im kōjeraaṃṃan wa in, ṃōñā jidik ke ilo ad. Rūkaki e, ṃool. Ṃool. Ñan kaṃṃoolol Anij ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im kōjeraaṃṃan. Juon bwebwenato eṃṃan kōn ri Israel ro. Ke Anij ekar kōjparok er, ejjeḷọk eṇ ekar tok ioer. Baibōḷ ej kwaḷọk ke ilo jota ej itok kijeek ñan ṃakūtkūt ippāer, ilo raan ej itok kōdọ. Im kōjparok an Anij ke ekar pād ippāer, ejjeḷọk ekar tok ioer. Im ijeḷā ke aelōñ kein ad rej tōmak ilo Anij. Im eḷaññe jeban leḷọk men otemjej ñan Anij, im ej kaalikkar ke jejjab kile Anij. Ak ijeḷā ke kien in ad kōṇaan kile Anij, im eo ej kar kōṇaan likūt Anij ṃaantata. Im jenaaj kajjitōk ippān Anij, ejjab kōn wa in wōt ak kōjparok eo an. Irooj, koṃṃool kōn kake eo aṃ ñan aelōñ kein aṃ. Aelōñ ko reddik, ej aō kajin bukwōn ṇa. Ak kōmij kaṃṃoolol eok bwe kōjparok eo aṃ ej jab jeṃḷọk. Kwōj kōjparok kōm raan im boñ. Koṃṃool kōn ministry in aṃ. Juon in tōprak ej waḷọk. Jabdewōt men eo ej waḷọk ej kaalikkar, ewōr wōnṃaanḷọk. Im ij ajewōj wa in iuṃwin kōjparok eo aṃ. Jab wa in ak jabdewōt driver eo renaaj ettōr kake. Eṃṃan naan in an minister in ren kōjparok men in kōjeraaṃṃan ke. Im ij jar Irooj bwe kwōn leḷọk mālōtlōt ilo aer naaj ettōr. Ren jab ṃōṇōṇō kōnke men in letok im rej kōṃṃan kōjak. Ak ren jeḷā ke juon men in letok im rej aikuj kōjparok. Āinwōt an naan ko aṃ make kaalikkar ke jabdewōt iien kōmij kōjparok tiljek kōn men ko reddik, kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm kōn men ko reḷapḷọk. Kajjitōk kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe kwōn kōjeraaṃṃan ministry in. Kōjeraaṃṃan kien in aṃ ilo aelōñ kein aṃ. Kōjeraaṃṃan jabdewōt eo enaaj jibwe wa in, pād ippān, driver ippān im jipañe. Im kōjparok jān jorrāān. Eḷaptata jān wa in Irooj. Āinwōt an naan ko aṃ make ba, jān men eo edik kōmij tiljek kake, kwōnaaj letok men ko reḷapḷọk. Kajjitōk kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe ilo aer naaj kōjparok, kwōn bar kwaḷọk kake eo aṃ ilo elōñ wāween. Ilo etaṃ Jisōs bar juon alen, kōjeraaṃṃan kōm kajjojo. Jabdewōt men eo kar pojak ñan jọteen in bar kōjeraaṃṃan. Koṃṃool wōt. Amen. Jeraaṃṃan. Koṃṃool. Jeraaṃṃan. Jeraaṃṃan. Ñan jabdewōt ri-jerbal, department ko jet, rej wūji, wa kein rej waan aolep. Jouj, bwe kōm naaj kōjparok e ilo aṃ kōjerbale iien. Koṃṃool minister. Im ewōr jijen ṃōttan ṃōñā ko ijo. Jouj im bōk jidik. Ña jān an wōt lañlōñ. Koṃṃool aolep. Jeraaṃṃan. So, hi, this is Emusia Edudiko. Youth service. Jeraaṃṃan ñan youth. Tōmak rainin im ṃōṇōṇō in share ippān local government eo aō. Jabdewōt iien. Jeraaṃṃan. Tony, Patrick. Ekwe, eñin ej wa in department eo aṃ. Youth service. Yeah, youth service. Jeraaṃṃan ñan koṃ jān local government. Eñin. Iọkwe, iọkwe. Iọkwe, bōktata, iọkwe aolep ro im rej alooje video in. Iọkwe, ej juon raan aiboojoj. Jej lo bwe ear jab likjab jān an kar kōjeraaṃṃan kōj dān in mour. Lañ in ekar bar letok nimed dān. Kiiō kōm kar kōjeraaṃṃane juon wa donated by UNDP. Im wa in donated ñan youth, jerbal ko an youth. Im ñe elōñ jabdewōt program im men kein renaaj waḷọk ñan ajri ak jodikdik ro, wa in epojak ñan jerbal ñan aolep kain. Men in wōt, iọkwe bar juon alen, jeraaṃṃan ñan aolep. Ej kōn Patrick? Ej kōn wa in, wa in Youth Service Bureau. Jeraaṃṃan.